Nè, dăp lu. Nè. Păn, lŭk. Păn wĕt tơ̆ng kuai, wĕt, tơ̆ng wĕt kuai. Jrah anai. Păn ah, păn lŭk kơ. Ngŏk tơ̆ng mơngă tơ̆ng ngŏk tơ̆ng rah. Rah tui, kơ ñu. Ñu anai thâo rah wĕt đơi ñu anai. Tơ Việt Nam, rah plei pơtŏng hă? Čơ anŭn tui ñu mơ̆ plei mơi pơtŏng čơ sĭt đơi. Pơtŏng lĕ anŭn. Bŭk brŏk. Kăm lĕ plei mơi pơtŏng ñu lŏk kăm mơ̆. Tơ plei mơi em tơ Prang anai. Grong tơ ñu. Jrah. Hin tơ ñu. Mlâo ai. Grong ñu tơ. Yua lĕ hin tơ anai kơ tui tơ anai čang phăn anai. Jrah anai. Tơ̆ng hŏn anai. Lŭk tơ̆ng. Ƀing ƀơ̆ng tơ rơkâo anai. Rơkâo ih anai. Mă tơ̆ng thêm tơ̆ng hŏn anai. Lĕ kâo mă rơkâo. Anai. Ôbơ kơ kơđu dơ̆ng. Jrah. Mă pơlan nah. Hiu čor. Kơđu dơ̆ng weh anai. Kơmăng kơđu. Mă pơlan anai čang kơđu, lŏm lĕ lŏm pơglaĭ. Ñu yơh. Glaĭ hĕ lah. Anŭn ôm ñăm. Pơglaĭ yơh, tŭ kuôm đi ñu yơh kơ. Đu dơ̆ng weh. Pơta đu ôh, mă pơlan ôh, mă sơnă. Ñu rŏ. Anai kơnang wĕt ñu rŏ. Ƀu dŏ anŭn anai. Ưh. Kâo mă bruă, ang blan. Anŭn, čar kâo ƀiă đơi. Kâo rơkâo kâo tơ̆m mơ̆. Kâo tơ̆m. Năm tơ̆m. Kâo lĕ tơ̆m, anŭn anai tơ̆m. Dua rơkâo kâo mă bruă anai, ngang ba, ngang tơ̆. Kâo kơdih ôbơ tơ̆m, tơ̆m, ha rơkâo kơdih. Čah hĭ. Čang nao kơ thâo lah, kơ thâo lah. Ơ, sĭt đôč. Anŭn lah, lah. Thâo kơ tha, pick up, drop off, anai mĭn lĕ, ñu ña kơ, anŭn ñu lĕ, yă, anai ñu ña. Anai ñu lĕ, kơ ih, hăm mal, anŭn tui ñu pluh mal, dôm ƀơi sang ñu pih, dôm lĕ, anai sang dôm, tơ̆n, tơ̆n. Tơ̆n kơ lĕ, năm tơ̆n tơ̆n, anŭn pô gleh, ñu ong tơ̆n, pick up, drop off, mă bruă kơ lĕ. Tơ̆n kơ lĕ. Lĕ, kơ thâo tơ̆n, kơ lĕ. Kơ tơ̆n mă pick up, drop off, mă bruă kơ mơ̆ kơ thâo, kơ thâo. Đăp lĕ, ih lĕ wai ñu lĕ. Mă lĕ, ta anai. Ih năng năng hă gơ̆ ñĭ mơ̆n. Anai, anŭn wĕt anai, krŏng kreng, krŏng phi mih, ƀal wĕt. Tar lŭk ñu mơ̆ mơ̆ wĕt mih. Mơi ah, thŏng ñu ba ñăm mơi ah. Lĕ ta anai, anai, wĕt. Đai ƀu đam. Ƀu đam. Wĕt. Không qua như thế. Không ngon. Rồi kia bi món, bạn có không ngon nè. Không sao, không có với nhau, tóm là cái anh ấy không biết quyền rồi. Chết hả, chỗ phone kia quanh mày mày? Trường là con là wĕt. Mẹ em hả? Hả? Con Đây bà con đang thi nhau thưởng thức cái món đặc sản của Campuchia. Dạ. Của người Gia Rai Tây Nguyên này. Đồ ngon lắm. Ơi, anh đây ơi. Ồ, đồ thằng cu này ăn nhiều lắm à. Thằng cu này anh niêm mạnh mạnh đi. Ngon lắm. Ồ. Ồ. Anh đây là tên Đông này, anh này nhiều lắm rồi. Ăn quen rồi. Rồi, ăn ngon đi. Cái này, ăn ngon miệng đi. Cái này phải là mấy ly rượu nữa nhỉ? Ăn mấy ly rượu là đúng bài luôn. Đủ mà. Ăn không lại còn ngon đấy, đã miệng rồi. Năm bưng ngon rượu lắm mì. Rồi, rồi. Đủ ăn cái tái ngon á. Ngọt phải không anh? Ngọt. Đúng rồi.